Aski urukipan yatichiri, nayaxa manq'a phayañ t'uqita lurt'aniwayta ch'uxña manq'aña, verdolaga ensalada. Ukatakirakiwa wakisixa wakist'añtaki, mä kimsa chinu verdolaga, pä tomate, mä millk'itika. Ukat uka manq't'añtakirakiwa wakisi arroz, mä 10 ch'uqimpi, 3 taza arroz. Ukatxa ch'uqimpi, mä 10 ch'uqimpi. Wakist'äwiparakiwa, nayraqatxa verdolaga jisk'a llaqanakaniwa, uka llaqart'aña umaru, q'al jan mayani llaqart'aña mayat mayata. Uk llaqart'asasti umatrak jariqt'aña, wali sum jariqst'aña, ukat uk jariqst'asasti sum ch'umst'ayaña, yaqha wañaturar uskxaña. Uk lurasasti tomaterakiw jariqt'aña. Tomate jariqt'asasti muntart'aña sillp'ipas, ukat jisk'a jisk'a khuchhunuqt'aña. Uka apxatxaña verdolagaruraki. Uk lurasasti millk'itikarakiw jisk'a jisk'a khuchhunuqaña, ukampi kitxaña verdolagax. Ukarurakiw uskt'aña jayu tantiyt'asisa. Ukat suma quñakiñapataki uka manq'axa mä k'ä aceitempirakiw uskt'aña. Ukat uk uskt'asasti wali sum kitxaña. Ukatrakwa arroz luraña, ukataki arroz uma wallaqtayaña. 2 taza arrozatakixa 4 taza arroz, 4 taza umawa wallaqtayaña. Ukarakiwa olla presionar luraña. Olla presionaruxa uskuñawa aceite, ukaruxa, ukaruwa nakharayaña o graneyt'añasa arrozaw, ukaru uskt'aña ajusa, jayu tantiyt'asisa. Uka ñatus takip qhipansti graneyt'ataxi, ukaxa 4 taza umampi uskxaña. Uk uskusasti sum qhupint'xaña, uka phukux olla presionaxa wallaxtki ukax khuyt'asiwa. Phisqa k'athanakakiw saraqayaña, ukatxa jiwt'ayxañawa. Uka tukstxañapa ayripaxa ukhakama suyt'aña. Ukat qhupirxaña, kit'xaña, ukat ukax waliki suma qhatitaxiwa. Ukarurakiwa qhati qhatiyaña, papa qhati. Ukaraki qhatxipanxa ch'umst'ayxaña. Ukat ukhama manq't'asnaxa arrozani, qhatini, ukat uka ensaladapani kuna.